آن لائن قرآن پاک پڑھائیں، تفسیر پڑھائیں، دین کی خدمت کریں اور ڈالرز میں پیسے کمائیں۔ یہ میں نے پروگرام شروع کیا تھا اور بہت سارے دوست مجھے میسج کرتے ہیں، ان باکس کرتے ہیں کہ یہ کیسے سٹارٹ کرنا ہے، اسٹوڈنٹ کہاں سے ملیں گے، ہم پیسے کیسے ریسیو کریں گے۔ یہ جو باقاعدہ ٹریننگ ہے، وہ یکم فروری سے سٹارٹ ہونی ہے۔ اس کے لیے میں نے واٹس ایپ گروپ بھی بنا دیا ہے، آپ وہ واٹس ایپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں، اور اس کی جتنی بھی تفصیل ہے یا پروسیس ہے، وہ مرحلہ وار میں اپنے فیس بک پیج پہ اپلوڈ کر رہا ہوں۔ آپ فیس بک پہ جائیں، وہاں پہ سرچ کریں سر امتیاز سیف اللہ۔ یہ آپ سرچ کریں گے، پیج آ جائے گا، اس پہ فالو کریں گے۔ اس پہ اور کوئی ویڈیو نہیں ہے، صرف اسی پروگرام کی ویڈیو ہے کہ آپ نے آن لائن قرآن کیسے پڑھنا ہے یا کیسے پڑھانا ہے، ارننگ کیسے کرنی ہے، فری لانسنگ کیسے کرنی ہے۔ وہ صرف اور صرف اسی مقصد کے لیے، اس کے اوپر کوئی اور ولاگنگ کی ویڈیو نہیں ہے۔ آپ فیس بک پہ جائیں، وہاں پہ سرچ کریں سر امتیاز سیف اللہ، وہاں پہ فیس بک پیج آ جائے گا، اسے فالو کر لیں، اور اس میں واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی دیا گیا ہے۔ تیسری چوتھی پوسٹ دیکھیں گے، وہ واٹس ایپ گروپ کی ہے۔ اس واٹس ایپ گروپ کو آپ جوائن کر لیں۔ یکم فروری سے آپ کی باقاعدہ ٹریننگز ہوں گی اور آپ اچھے سے سیکھ سکیں گے کہ آپ نے انگلش کیسے بولنی ہے، آپ نے اسٹوڈنٹ کو ڈیل کیسے کرنا ہے، اسٹوڈنٹ کو پڑھانا کیسے ہے، ان کے ساتھ ہدیہ کیسے طے کرنا ہے، کیونکہ وہ لوگ غیر ملک رہتے ہیں، بچے جو ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، وہ آپ کو پیسے بھیجیں گے تو وہ کیسے بھیجیں گے، آپ کیسے ریسیو کریں گے، اس کی ساری ٹریننگ جو ہے، وہ آپ کو دی جا رہی ہے۔ اور یہ ٹریننگ فی سبیل اللہ ہے، اس کی کوئی فیس نہیں ہے، کوئی مارکیٹنگ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ صدقہ جاریہ ہے اور ہم اپنے دینی طبقے کے لیے ایک آن لائن دنیا میں یہ کام کر رہے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اس میں کامیاب کرے۔ آپ لوگ ہمارے حق میں دعا کریں، یہی ہمارے لیے کافی ہے اور کامیابی ہے۔ اور جتنے ہمارے دین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، وہ اگر مستفید ہوتے ہیں تو اس سے بڑھ کر ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو آپ فیس بک پہ جائیں، سر امتیاز سیف اللہ کا پیج فالو کر لیں، اور وہاں پہ جو واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا گیا ہے، اس گروپ کو آپ جوائن کر لیں۔ جزاک اللہ۔